Nya wɛ xwe ajo jɛ gbé bó lɔn bó jɛ mɛ ɖěvo xwé. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Mi kúdó lěhwenu. Xójláwéma e tɔ́n égbé lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná yi yě jí nú mi. Matin Libre é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ sɔ́mǐ sɔ́mǐ e nyí acɛkpa sá afɔ wá dokɔ tɔn bɔ é nyí dokɔ tɔn bɔ è blǒ é ɔ́, ɖɔ sɔ́mǐ sɔ́mǐ dó ganjí. È ka yi kpɔ́n sɛ́dó ɔ́, lé é lɛ́ kpo lǐnlɔ́n ɖokpó ɖé jí. Lǐnlɔ́n tɛ́ ka kpo a jí ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́, ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, azɔ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ e è wa é, sɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ e è sɔ́ bó ɖɔ gbeɖé kpɔ́n è nǎ wa nǔ ɖěbǔ ɔ́, è nǎ nɔ wa kpódó nyɔ̌nu kpó. Nyɔ̌nu ɔ́, è kún sɔ́ ná ɖe kpo, é lɔ ná nyí alɔsú ɖokpó ɖo to mǐtɔn mɛ ɖo ali ɖé ali ɖé nu bó hɛn ná jínjɔ́n azinkpo ɖéɖé jí ɔ́, nɛ̌ ɔ́ din ɔ́, asɔbɛ́ wɛ é ka hú dó gba vlafo a jí. Ɖó Matin Libre ɔ́, é sɔ́ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din è yi kpɔ́n sɛ́dó ɔ́, nyɔ̌nu kwín ɛnɛ géé jɛ́n è mɔ ɖo Benɛ́ɛ yíkúngban bǐ xwí jí, bɔ tokpɔn ɖokpó ɖokpó 77 e mǐ ɖó lɛ́ɛ é ɔ́, nyɔ̌nu ɛnɛ jɛ́n è mɔ ɖ'é mɛ jí. Ɖo é kpo lɛ́ɛ bǐ xwí jí din ɔ́, súnnu lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ gbɔn fínɛ́ mɛ. Nyɔ̌nu ɛnɛ e xó ɖɔ è ɖe fínɛ́ din lɛ́ɛ é ɔ́, Kandi ɔ́, nɔ e Alazi Osseni Saka Zinatou, é wɛ nyí tokpɔnlagán ɖo fínɛ́. Kétu ɔ́, Angélique Adégnika, nɔ e énɛ́ ɔ́ wɛ ɖo azinkpo jí ɖo fínɛ́ bó ɖo tokpɔnlagán nyí wɛ din. Toucountouna ɔ́, nɔ e Sáyi Patrice Akpɔná, é wɛ ɖo azinkpo jí ɖo fínɛ́. Marguerite Agbanzé, tokpɔnlagán Tɔfɔ tɔn nɛ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé nyɔ̌nu xóyɛ́ xóyɛ́ ɖé jɛ́n è mɔ ɖo mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí mɛ, bɔ tɛnmɛ tobutóbu e kpo lɛ́ɛ é, tagba tobutóbu e jɛ yě ɖe ɖo fínɛ́ káká jɛ din ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí, bó ná sixú wa nǔ, bɔ nyɔ̌nu ná sixú nɔ ali ɖé ali ɖé nu ɔ́, asɔbɛ́ abǐ vɔ̌ta mɛ nyi dó é ɖe vlafo a jí ɔ́. Matin Libre é wɛ ɖo xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ wɛ, bó lɛ́ sɛ yi nukɔn d'é jí lɔ tínmɛ ɖɔ mɛ jlé yě mɛ e nyí tokpɔnlagán ga e nu fí e mǐ ɖe din lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ɖó yɛ yětɔn kpódó nyǐkɔ yětɔn kpó, fí yě ɖu gǎn ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ xwí kpó, bó sɔ́ nyi wěxwɛ́ mǐtɔn mɛ. Mi hun wěma kpáxwé tɔn 6gɔ́, 7gɔ́ kpó 8gɔ́ kpó ɔ́, mi ná mɔ yě bǐ xwí sín yɛ ɖ'é mɛ kpó nyǐkɔ yětɔn lɛ́ɛ kpó. Matin Libre é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Mǐ ná jó xójláwéma énɛ́ ɔ́ dó hwɛ̌, bó ná sɔ́ Fraternité. Fraternité é hɔ̌nmɛ tɔn étɔn, é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé Théodore Holo é ɖɔ xó dó mǐ jɛ mǐɖésú sí sín akpáxwé ɖo tají ɔ́, o tokplé gɛ̌n e nyí Conférence des Forces Vives de la Nation, bó nyí tokplé gɛ̌n énɛ́ ɔ́ mǐ bló din ɔ́ xwe 36 ɖíe ɔ́, è kan xó byɔ́ Théodore Holo d'é wú. Fraternité é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé yɛ tɔn é wɛ mǐ ná sɔ́ dó wěxɔ mǐtɔn jí hwenu mǐ ná ɖo xó ɔ́ ɖɔ é, ɖó é dó zǒgbé jí tlítlí ɖɔ mɛ jlé to mɔ nǔ bó ɖɔ jɔhɔn e ɖo nyinyi wɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí din é ɔ́, énɛ́ wɛ nyí nǔ ɖaxó e è hɛn ɔ́ è nǎ hɛn wú ɖo tokplé gɛ̌n énɛ́ ɔ́ sín o yɛ kanmɛ é. Fraternité ɖokpó ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé o kplé nyí kplé, bɔ hɔnyitɔ́ lɛ́ɛ yě bló kpó togán ɔ́ kpó sɔ é ɔ́, yě sɔ́ gbeta ɖé ɖé ɖo fínɛ́. Gbeta lɛ́ɛ ɖě nɛ́ mɛ ɖɔ mɛ jlé è nǎ hun azɔ̌xwé ɖaxó ɖé din, bɔ é ná kpé nukún dó zǎnsúkpɛzɔn kpódó hwesivɔ́zɔn kpó ɖo to mǐtɔn mɛ fí. Fraternité é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Mɔ̌ jɛ́n wɛ acɛkpikpa ɔ́ mɛ ɔ́, mɛɖé mɛɖé tíin bó ɖo acɛkpikpa ɔ́ mɛ, hɔnyitɔ́ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ é dɛ yě ɖu ɖɛ̌mɛnu ǎ é, hɔn è to nǔ kléwún ɖo acɛkpikpa ɔ́ sín akpáxwé sɔ yi énɛ́ mǐ dó gǔdo wá yi é, bɔ hɔnyitɔ́ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nǎ gbɔ ɖo azinkpo kpɔ́n nú mɛɖé wɛ hwɛ̌. Fraternité é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, mǐ ná jó éyɛ́ dó bó ná sɔ́ La Cloche. La Cloche é hɔ̌nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é wá yi kɛ nu dó Kwaresma e nyí xwe e xwe tɔn, bɔ Igleja Katolíka ɖe wú é. É wá mɔ ɖɔ mɛ jlé nublábláxó ɔ́ din ɔ́, Pápa é ɖɔ xó d'é wú mɛ. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ Igleja Katolíka ví lɛ́ɛ ɔ́, yě ní blá nu lě dódó, bónú è ká yi sinsɛn bló gbé hǔn, xó e ɖo ɖiɖɔ wɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ní vɛ́ se, bó bló ɖ'é jí. Énɛ́ wɛ nyí Kwaresma ɖagbe ɔ́, bónú è ní vɔ́ mɛɖée ji, bó sa vo nú Mawu ɖésú titewungbe ɔ́. La Cloche égbé tɔn hun hwɛn hunhun lɔ, lobo ɖɔ gblánwún gblánwún ɖó xó e mɛɖaxó ɔ́ é ɖɔ é ɔ́, aga ɖé wɛ sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. La Cloche ɖokpó ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ hwesivɔ́zɔn ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, è wa azɔ̌xwé ɖěvo ɖé, bɔ è nǎ hun, bɔ é ná nyí azɔ̌xwé ɖé ɖó vo, ɖé yaɖéyaɖé tíin bɔ è nǎ jɛ blǒbló jí ɖo fínɛ́, bó ná hwlɛ́n toví tosi lɛ́ɛ gán ɔ́. Acɛkpa ɔ́, é sɔ́ gbeta mɔ̌hunkɔtɔn ɖo hɔn e é yi sɔ é sín akpáxwé CENA fínɛ́ din ɔ́, yě mɛ e wa azɔ̌ ɖo sɔ́mi sɔ́mi alǔunsun e mǐ dó gǔdo ɔ́ tɔn sín azǎn tɔn 11gɔ́ gbé wá yi ɔ́, akwɛ́ kpɛkpɛ nyí yětɔn é ɔ́, yědɛɛ yě kó jɛ mimɔ yi jí ɖo CENA ɔ́. Xójláwéma e ɖɔ énɛ́ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé mǐ ná jó yě dó bó ná sɔ́ La Boussole. La Boussole éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é ɔ́, é tínmɛ nɔ ɖɔ jlé nǔgbó wɛ, hɔnyitɔ́ ɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ ɖo acɛkpa mɛ ɔ́, yědɛɛ ɔ́, sɔ́mi sɔ́mi e mǐ bló wá yi din é ɔ́, yě ɖu ɖɛ̌mɛnu bo yi ɖɛ̌mɛnugún ɔ́ sín agbasá. Abimbola, Yayi Ladékan ɔ́, yědɛɛ ɔ́, yě mɔ ɖɔ mɛ jlé émí ná nɔ ɖɛ̌mɛnugún ɔ́ sín agba ɔ́ sá. Lo ɔ́ Bio Tchané kpódó Assouman kpó ɔ́, yědɛɛ kpo ɖo acɛkpa mɛ gbángbán. Hǔn yědɛɛ ɔ́, yě kpo ɖo azɔ̌ wa wɛ kpódó acɛkpa e ɖo fínɛ́ din kpó bɔ La Boussole éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é ɔ́, é ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, nǔgbó wɛ acɛkpa sɛ afɔ wá dokɔ sín xó e mǐ ɖo ɖiɖɔ wɛ nɛ́ ɔ́, xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́ lɛ́ lɛ́kɔ wá xó énɛ́ ɔ́ jí, é tínmɛ lɛ́ɛ jí. È kpɔ́n sinkɔn e tɔ́n sín sɔ́mi sɔ́mi gǔdo tɔn énɛ́ ɔ́ mɛ wá yi é ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta UPR kpódó Bloc Républicain kpó kɛ́ɖɛ́ wɛ má tokpɔnlagán tobutóbú e ɖo Benɛ́ɛ yíkúngban bǐ xwíí jí ɔ́ dó wǔ mɛ. Mɛ e mɔ 44 kpódó mɛ e mɔ 33 kpó, yě toxóɖɔgbɛ́ta we énɛ́ lɛ́ɛ ɖóɖó wɛ má nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí dó wǔ xwíí ɖo Benɛ́ɛ yíkúngban jí ɔ́. La Boussole wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, bó wá yi Parakou lɔ, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé sin ɖa nǔ ɖo dɔ̌n ɖo sɔ e hɔn wá yi é, bɔ ahannutɛn ɖé tíin, bɔ é ɖo alikpléhɔ̌nkantɛn e ma lín dó Hubert Maga fínɛ́ ǎ é ɔ́, ahannutɛn énɛ́ ɔ́, é fyɔ́ bǐ xwíí ɔ́. Lo ɔ́, mɛ ɖé kún gblé wǔ ó, mɔ̌ jɛ́n mɛ ɖé ma nyí matíintɔ́ gɛ́. La Boussole é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Mǐ ná lɛ́ vɔ́ lɛ́kɔ wá Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é jí. Matin Libre é sɔ́ ɖó wěxwɛ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ é ɖo nubláblá xó ɖɔ bɔ mǐ mɔ Igleja Katolíka tɔn, mɔ̌ jɛ́n wɛ yě mɛ e nyí malɛnuví lɛ́ɛ é ɔ́, yě ká ɖo nu blá wɛ nɛ́. Malɛnu sinsɛngun ɔ́ ɖíe ká ɖɔ bó dó zǒgbéjí ɖɔ din ɖɔ mɛ jlé malɛnuví jɛ́n a nyí ɔ́, a ɖǒ ná blá nu jɛ́njɛ́n, a nyí gbɛtɔ́ bó ɖo ganjí ɔ́ nɛ́. Din ɔ́, yě mɛ e nɔ bló lɔ̌nyijǐ-fɔnkan lɛ́ɛ é ɔ́, akpá yědɛɛ tɔn xwé wɛ nɛ̌ è ka ná wá gbɔn a jí ɔ́, xó wɛ nyí, lobɔ Matin Libre é ɖo kinkanbyɔ́, nǔkanbyɔ́ xwé ɔ́, é zé ɖó nu tɔn gblangun ɖo fí tínmɛ ɖɔ mɛ jlé a nyí lɔ̌nyijǐ-fɔnkan blótɔ́, bɔ hwe élɔ́ nu din ɔ́, è si ɖo agbahwinhwlɛ́n abǐ nǔ ɖé bló wɛ ɖo ayɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ, bɔ dandan mɛ a ka ɖó ná ɖo do tɔn nu bó ná sɔ́ asyá to tɔn dó jǐ ɔ́, bɔ din ɔ́ nubláblá ka xo ca ɔ́, hwiɖée ka ɖo ganjí, malɛnu sinsɛngun ɔ́ xó e é ka ɖɔ énɛ́ ɔ́, nɛ̌ è ka hɛn ɔ́ è nǎ wá gbɔn ɖo fínɛ́, bɔ Aklúnɔ ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, éo é ɖó ná blá nu ɔ́, éo nǔ e kɔn é ɖe din é sixú blá nu ǎ, nɛ̌ é ka ná wá gbɔn fínɛ́ a jí ɔ́, Matin Libre dlɛ́n xó yi nu tɔn, bó kan xó byɔ́ yě mɛ e nɔ kpé nukún dó lɔ̌nyijǐ-fɔnkan sín ali tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, xó gěgé ɖe, bɔ è kanbyɔ́ yě bɔ yě ná mɔjɛmɛ tɔn. Mi xɔ xójláwéma jɛ́n wɛ ɔ́, mi ná ɖu le tɔn dódó dódó ɖo wěmakpáxwé tɔn 4gɔ́ ɔ́. Xójláwéma éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, xó e yě hɛn nu kpɛkpɛ lɛ́ɛ nɛ́, lobo ka lɛ́ vɔ́ lɛ́kɔ yi é nyí hɔn e togán kpódó acɛkpa kpó ɔ́, yě bló sɔ e hɔn wá yi é, é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, Éléonore Yayi Ladékan ɔ́ din ɔ́, é wɛ nɔ kpé nukún dó nǔkplɔ́nkplɔ́n linsinmɛ tɔn xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí. Jean-Michel Abimbola ɔ́, é nɔ kpé nukún dó wǎ tomɛ bó wá nyɔ́ nǔ yi kpódó hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ kpó. Din ɔ́, é ɖíe yědɛɛ wá yi ɖɛ̌mɛnugun ɔ́ gbasá e, hɔn e yě bló sɔ é gúdo ɔ́, Benjamin Hounkpatin é ná kpé nukún dó lanmɛnánɔɖagbe toví tosi lɛ́ɛ tɔn sín hɔnyitɔ́ gbasá énɛ́ ɔ́, lobo ná lɛ́ vɔ́ sɔ́ ée nyí wěma kplɔ́nkplɔ́n linsinmɛ tɔn sɔ́ gɔ́ ná, bó ná ɖo azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wa wɛ hwɛ̌. Shadiya Alimatou Assouman, éyɛ́ din ɔ́, é ná lɛ́ sɔ́ é nɔ hɔnyitɔ́ gbasá e nɔ kpé nukún dó nǔnywɛ́ dodó wǎ tomɛ bó wá nyɔ́ nǔ yi sín akpáxwé wú, bó ná sɔ́ énɛ́ ɔ́ sɔ́ gɔ́ nú ajɔ̌xó e kɔn é ko ɖe hwɛ̌ é. Hǔn titomɛ kléwún e yě bló sɔ ɖo kplé e yě bló kpó acɛkpa kpó gúdo é ɔ́, énɛ́. Xójláwéma éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n ɖo zofínkplɔ́sun ɔ́ sín azǎn 19gɔ́ ɔ́ gbe, élɔ́ ka nyí nyɔ̌nuzángbe ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi e jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Sin nɔ kpo ɖo dotɔ mɛ cóbɔ è nɔ xá kan nɛ́. É ná cɛ nú mi. É yi sɔ.